ཡ་ཇུ་ལེ། ང་བཀྲ་ཤིས་རིག་འཛིན་དྲུག་ཡིན། དེ་ནས་ངའི་བི་ཌིའོ་ཆུང་ཅིག་ངེད་ཅག་གཟིགས་མོ་བ་ཚང་མ་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ལེན། ཡ་དང་དེང་དུས་ན་བསྟུན་ནས་དེ་ནས་ཨི་ཀ་ན་ཟངས་དཀར་རི་ཆ་དར་རོ་དེ་ལམ་དར་ཆ་སུ་དེ་ལམ་ཨི་ཀ་སླེབས་སེ་ནོག། དེ་ཀ་ན་ཡ་ལེ། ད་ཏར་ཀོལ་བཏང་སེ་སོང་མ། དེ་ཀ་ན་ང་ཅག་ཀུན་ཆ་དར་ལ་མང་པོ་འགྲུལ་ཅི་སུ་ཡ་ལེ། ཨི་ཀ་སླེབས་སེ་ཨི་ན་ཡོང་སེ། ཨི་ན་ཡོང་སེ། སྙེ་མོ་ཨ་ཡ་ལེ། ད་གྲོང་པའི་མིང་པོ་བརྗེད་སོང་། ཡང་ཟ་སེ་འཐུང་སེ་དེ་གྲོང་པའི་ཀ་འདུག་ཅན་དགོང་ལ་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ང་ཏོག་སིག་པོ་དེའི་ནང་ལམ་པོ་ན་ག་རི་མ་ཐོབ་པ་བྲག་ཀ་ན་ཐོབ་ཅན་དེ་ཀ་ན་བཞུགས་ཡོང་ཅན། ཨི་ལམ་པོ་ན་འགྲུལ་ཅན་ཡ་ལེ། ད་དང་དེ་མ་ན་ཧུག་པོ་ཆ་སོང་ག་རི་ལམ་ཡ་ལེ། མ་བདེ་མོ་སོང་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཨི་ཆུ། ཨི་ངོས་པའི་ཆུ། སེང་གེ་ཁ་བབས་སི་ཆུ་ནོག། ཨ་ངོས་པོ་ཟངས་དཀར་རི་ཆུ་ནོག། ཡ་ཟངས་དཀར་རི་ཆུ་བ་དེ་ང་ཅི་གྲུ་བིང་སི་ཆུའང་དེའང་ནི་ཤེས་ནོག། སེང་གེ་ལ་ལོ་ཆུའང་ཡོང་སེ་ནོག། ཡ་ཇུ་དེ་རིང་ང་ཅག་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཨི་ཟོ་ཅི་མེད་ཕུལ། དེ་ནས་ཨང་བ་ཅི་རུག་ཡང་། བི་ཌིའོ་ཆུང་ཆུང་དེ་ང་ཅག་ཕུལ་ངའི་ཕུལ་ཆ་ལ་དེ་བ་ཡིན། ངེད་ཅག་གཟིགས་ས་མཛད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་འུ་དྲ་ཞིག་ག་རེ་ཉེ་རང་སི་པན་ག་རེ་ལོ་ཙམ་ཞིག་སྤིན་ག་རེ། ང་སི་པན་ཡང་ད་ལོ་21་འདུག་སྤིན་ཡ། ཡ་དེ་ནས་ཉེ་རང་ག་རེ་ཉེ་རང་སི་པན་བཞུགས་སི་ད་ཉེ་རི་མི་ཚང་ག་རེ་མ་ན་ག་ཟུག་ཤི་ཡོང་ག་རེ་ཡང་། སུན་ཆ་ཡོད་ཆ་ཞིག་ཡ་ལ། སུན་ཆ་སོགས་ཡང་ང་ད་དེ་ལོ་ཙམ་མ་ན་ག་ཟུག་ཤི་ཡོང་ན་སི་པན་བཞུགས་སོང་། ད་སུན་ཆ་ཡོད་ཆ་ཞིག་མ་ཅང་མ་ཡོང་ཡ་མ་ན་ང་རང་ལ་ཟུག་ཡིན་ནོག་པ། ད་ང་ད་ལུང་པའི་ང་རང་ལུང་པ། རྒྱ་ལ་མེ་སེ་ཡུལ་ཅི་ཡ་སོ་སྐྱེས་པ་ན་བར་ན་མར་བེར་ཁུ་དེ་ཡུག་ཤིག་མ་ན་སུན་ཆ་ཤིག་ཡུག་ཤིག་མ་ན་མ་འོང་ཡ་ལེ། ག་རུ་ཚ་ན་མ་ལོ་ཡ་པོ་ཙོ་ཤི་ད་མ་ན་པ་ཐེག་བུ་ཚོགས་མ་ན་ག་ཟུག་ཤིག་བུ་ག་ཟུག་མ་བུ་ཅི་པ་ཚ་ན་མ་ཡང་སྤ་ཉམ་པོ་མ་ན་ཅང་། འོ་ལེ་ཟུག་ཅི་ཡ་བུ་ཚོང་ཡ་དེ་དེ་བན་ཅི་རེ་དེ་ཡང་ཡང་ཅ་མེ་ན་ཟི་མ་རེ་ཡང་ཅི་ཏོང་རེ་ཁ་ཁུ་རིག་ཚོར་ཡོང་ལ་པ་ད་ཕོག་ལ་སེ་པ་དེ་དུ་ཀུན་ཕོག་ཚ་ན་ཡང་ད་པི་ཧྲ་ཧ་ར་ཐ་ར་ཐ་རེ་སྐྱེ་སེ་འགྲོ་ཤ་ཤི་ཅ། ཡ་ཡ་ནི་ཉེ་རང་ག་རེ་ཉེ་རང་ད་སི་པན་བཞུགས་ས་ན་ག་རེ་ཉེ་རང་ཇ་བ་མ་ན་ཉེ་རང་མེད་ན་མི་ཚང་སྐྱིད་པའི་ཇ་འདི་ག་ཉེ་རང་ད་སན་ཚུགས་པ་ཡ་ཡིད་དུ་ལི་ཤ་སི་འདི་ག་ང་མ་ན་སི་པན་འདུག་སི་མ་འདི་ཚོ་འདི་ཇ་བ་མ་ན་དེ་མེད་ཚོ་ན་སྐྱིད་པའི་ཡོང་ཚོ་དེ་བོ་ཇ་བ་མ་ན་ཉེ་རང་ག་ག་སུ་ག་ཇ་ བ་ད་ག་ཇ་བ་ཟེར་འདུག་ཟེར་མ་ཇ་བ་ཚང་མ་གོ་མ་ཅབ་ཊྲེ་ནིང་པོ་ཐོན་ན་ང་པར་ཏ་པུ་ལ་སླེབས། པར་ཏ་པུ་རེ་ཀ་ན་ཡང་དེ་ག་སོང་ལོ་ཁ་ཅིག་འདུག་ཟེར་ན་མ་ན་ག་ལེ་ཤར་ལ་སླེབས། ག་ལེ་ཤར་ཀུན་ན་སྐྱིད་པོ་ཚོར་རག་ཅེས་ཚོར་ན་རི་མ་ན་ཁ་ཐོང་གངས་རི་ཐོང་སེར་ཁ་ཐོང་ཟུག་མ་ན་སི་པ་ཙམ་ཞིག་ག་ལ་བར་དོ་ཡོད་དོ་ཡམ་ཞིག་མི་དག་ས་སྤེ་ཤལ་ན་ད་དེའོ་དེ་མོ་མོ་སུ་ཡིན་ན་དག་ས་ མོ་ལ་ཟིམ་དག་ས་ཌི་པར་མེན་ཚང་མའི་དེ་ཀའི་སི་བིལ་མོ་ལ་ཟིམ་ནོག་པ་ཡིན་ན་སྤེ་ཤལ་ང་དེ་ང་མི་སལ་ཅི་ད་དང་ང་ཅི་ཌི་བི་ལི་ཡ་དེ་ནས་ཡིར་གན་ཅིག་ང་ཅག་ཌི་བི་ལི་ཡ་ཐག་རིང་འདུག་ཟེར་མཁན་ཤོད་མེད་ཟེར་མཁན་ཅི་ཐོང་རིག་ཚོར་པ་ཡ། ཚོར་ཆར་པ་ཚོར་པ་ད་དོ་ཀུན་རིབ་ནི་ཀུན་ན་ཡུལ་ལ་བདེ་མོ་ནོག་པ་ཡ། ཨ་ཀུན་ན་ད་ཀུན་གངས་རིའི་དུ་བ་ཁུ་རེ་ཇོ་ལ་ཁུ་རེ་ཨ་མུ་ནི་ཤན་ཁུ་རེ་ཧ་ཏི་ཡར་གོ་ལ་བ་རུ་ཁུ་རེ་རི་འཛེག་ས་ཆ་བ་ཨ་རི་དཀར་པོ་ཐོང་དུ་ཨོ་ཙོག་པེ་འཛེག་ས་ཆ་བ་ཟེར། ད་དེང་པེ་དེ་ཉི་མ་སོང་པ་ཕི་ཏོག་རེ་མི་ན་ཨ་ལ་ཁྱབ་ས་ར་མ་ནོག་ཡ་ག་ལེ་ཤར་ཁུ་རེ་སོང་ཨ། དེ་ནས་དེ་ག་འཇིགས་པ་ན་ཁ་ཅིག་ཡོད་ནོག་ད། འཇིགས་པ་གོ་མ་འགྲུལ་ཚ་ན་ཁ་རུད་དི་འཇིགས་པ། དེ་ནས་དེ་ག་ན་སོང་པ་གོ་ལ་བ་རུ་དུ་ཕོག་པའི་འཇིགས་པ། དེ་ནས་མིག་ཚིག་པའི་འཇིགས་པ། ཡ་ལེ་ཟུག་མ་ན་འཇིགས་པ་མང་པོ་འདུག་དེ་ཀེར་བེ་ཟི་ནོག་ཀེར་བེ་ཟི་འཇིགས་པ། དག་ས་ད་ཉི་ཟ་ཁོང་ཐུག་ཧྲོ་སྐྱོན་པ་ཡ་ལེ་སི་བིལ་མོ་ལ་ཟིམ་ཚང་མ་ཞུས་བཏང་ན། ཁོང་ཅག་ཡིན་ནོག་པ་ཅབ་ན་སོང་པ་དེ་ནས་ཁོ་ཅབ་ང་ཅག་རྟ་ཁྱོང་ཨེ་དེ་ཁོང་ཅག་རྟ་ཁྱོང་ང་ཅག་ས་མན་ཀལ་ལ་ཟེར་རྟ་ཁྱོང་ཅན་ནོག་མེ་ནོག། དེ་ཀ་ཀ་ལ་ཁྱེར་ནང་བཞུགས་པ། ཅི་ཅི་ནང་ཅི་ཀྱི་རེ་ནི་ཁོ་སལ་གོ་སལ་ལེ་བཞུགས་གོ། དེ་ནི་ཀྲེམ་ཀྲེམ་ཅེ་མིན་མེད་ཀྱ་ཨ་ག་ཚན་ཚེ་རི་རིབ་ཅི་དང་གོ་སོང་པ་ཡང་དེ་དུ་བ་གོ་བ་ཡ་ཟུག་ཆར་པ་བ་རག་རེ་ཧར་ཁ་དེ་ཡང་། དེ་ཡང་ཚན་ན་ཉི་མ་མེད་ཀྱ་དེ་ནི་སི་པི་ཡང་མ་ན་ཁོ་རང་ང་དེ་ཉིད་དང་ཅན་ཟེར་ཅེ་ཅང་མེད་ཀྱ་དེ་ནི་ཁོ་རང་གཉིད་ཡོང་ཅང་མེད་གཉིད་ག་ཟུག་ཡོང་ཅེ་མི་ནོག་པ་ནི་ཨ་ན་བ་རམ་དེ་ན་བ་རམ་ཟེར་འདུག་པ། ད་སི་བིལ་ནོ་ཀར་ཀུན་ན་མ་ན་ང་སི་མེ་ན་མ་ན་རྗེས་སུ་ཡང་མ་སྐྱིད་པོ་ནོག། སྐྱིད་པོ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་གོ་ཏན་ཁ་དང་སྤེ་ན་པ་ན་དེ་མེད་ཅུ་སེ་ཧྲུལ་ན་ར་དེ་མོ་ནོག་སམ་ཡ་ལེ། དེ་དེ་མེད་མ་ཧྲུལ་ན་ནི་ཡང་ཚེ་ཕྱི་མའི་ལ་མང་ཁོ་ཀག་སྤོ་རིག་ཆེ་ན་སམ་སམ་མི་ཚོར་རག་ཡ་ལེ། ཡང་དེ་ནས་ཡང་ཞུ་བ་ཡི་ཟུག་ཆེ་ནོག་པ་དེ་ང་ད་ཡང་ཁྲམ་ན་ག་ད་དུ་ཤེས་ཅི་ལིང་རོ་ལ་ཅི་ལིང་དགོན་པ་མཇལ་ལུ་དགོན་པ་མཇལ་ལུ་དགོན་པ་དེ་ག་ན་རྩེ་ཅིག་ཤེས་ཡ་ཀུ་ལེ་རུལ་ཀུ་ལེ་རུལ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 ། སྐྱོད་སྐྱོད་སྐྱོད་དེ་ཅི་ལིང་དགོན་པ་མཇལ་ལུ་ཡ་ལེ། ཀུན་ཀུན་ནས་ང་ཅག་མ་ནག་ཚན་མང་པོ་ཐོང་པ་ཡ་ག་ན་དགོན་པ་མཇལ་ལུ་ཆག་ཚི་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། ཡ་ཅི་ལིང་དགོན་པ། དེ་ནས་ཌི་པར་མེན་ཚག་དག་ས་མ་ན་ཡི་ཟུག་ཡོང་འདུག་པ་མོ་ལ་ཟིམ་ཁ་ཅིག་ཡང་ཡི་ཟུག་ཤ་ཡོང་འདུག་ཡ་ལེ། འོ་དྲང་པོ་ཞུས་ཏང་ན་ང་ཏང་ལ་ཤེས་ཆ་ལོག་པ་ཅི་ཏོག་ཅིག་སལ་པ་ལ་ལེ། དེ་དཔེ་ཤེས་ན་ཐག་རིང་སྤ་ཞིག་ཡིན་ནོག། ག་རི་བུག་ཅོ་སེ་ཆེད་འགྲོ་ཡ་བ་ཤང་ཆེད་འགྲོ་བ་ཤང་ལོག་ས་ཆེད་འགྲོ། ད་དེ་ང་ཤུའི་ཅི་ནོག་མེ་རེམ་ཟེར་དྲིས་ན་ང་ཅག་ཊེམ་སོང་ཚར་མ་ནེ་དག་ས་ཊེམ་སོང་ཁར་ཅི་ཊེམ་ཡིན་སོང་སེ་ཟེར་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ། དེ་ཁར་ཅི་ཊེམ་ད་ཆེད་འགྲོ་པ་དེ་ཡིན་ནང་མི་ནེ་ཅིག་གཉིས་ལ་ཅང་ཁོང་ཨ་ཟུག་ཤི་མི་ཆ་ས་མག་པ་ཡ་ལེ། དོ་ཐུག་ནང་ཅི་ས་རིམ་ལུག་ད་ང་ཅག་ཊེམ་སོང་ཟེར་པ་ང་ཏང་ད་1་བ་ཇེ་ཁོང་དོན་ཏག་སི་ཊེམ་ཆེད་ན། དེ་ནས་ཁོང་ཊེམ་མ་ཊེམ་ཊེ་བུལ་ལི་ག་སྐྱོད་རོགས་ཡ། དེ་ནས་ཊེམ་ཊེ་བུལ་ལི་ག་ལ་ཙ་པིག་ག་སྐྱོད་པའི་ནང་འགྲིག་ས་མ་འདུག་ག་ནང་ཙ་པིག་མ་སྐྱོད་པ་ཁ་ཅིག་ཁ་ཅིག་སྐྱོད་དེ་མི་ནུག་པ་ཡ་ལེ། ཡ་ཀ་ས། དེ་ང་ཏང་འོ་དོ་ཤང་པ་ད་དེའུ་ལ་ཤུ་བོ་དེ་ཤུ་བོ་ཁྱོང་དེའུ་ལ་དེའུ་ཁྱོང་དེའུ་ལ་ནག་ཤ་ཁྱོང་ཟེར་ཁ་ཅིག་མོལ་བཏང་ན་ང་ཏང་ཉི་མ་ཚེ་སྲུང་ངོ་ས་མི་ནུག་ས་མ་ཡ་ལེ། ད་དོ་ད་སྲུང་སྲུང་ཟེར་ན་ག་རི་གཉིས་ཤིག་ག་ཁོང་དོན་ཏག་དོན་སྐྱོད་རོགས། དེ་ནི་ད་དེ་ག་སྤེ་ར་ཚིག་ཞིག་གཉིས་མིན་མི་ཀྱག་དེ་ཕ་རམ་པོ་ཕྱི་ལ་ཁྱོང་ཟེར་པ། ཉི་མ་ཚེ་རེ་བུད། ད་དེ་ཕ་རམ་པོ་ཚ་ལ་སོང་པ་ཉི་མ་བུད་པ། ཕ་རམ་པོ་མ་ཐོབ་པ་ཡང་ཐོ་རེ་ཉི་མ་ཚེ་རེ་སྒྲུབ་དགོས་མ་དགོས་ས། ཡ་ད་མ་ན་ཌི་པར་མེན་ཁ་ཅིག་ཡང་ཁ་ཅིག་མ་ན་ཁོ་རང་ད་ཅི་ཕྱག་ཕུལ་ཚེ་འདུག་ཡ་ལེ། ཕྱག་ག་ཟུག་ཕུལ་ཚེ་འདུག་ན་རྐང་པ་ཐམས་ཅད་ཕྱག་ཕུལ་ཚེ་འདུག་ཅི་ཟེར་ན་མ་ན་ཁོ་དུ་ཁྱོང་དུ་ཅོ་དུ་ཅོ་ཟེར་ལྷབ་སེ་བཏང་སེ། འདི་ག་ཌི་པར་མེན་ན་དུ་སོང་འདི་ཡ་ན་དུ་སོང་འདི་ཨ་པི་ལི་ཀེ་ཤན་པོ་ཨི་ཟུག་ཨིན་ཀོ་ལ་ཨི་ཟུག་ཨིན་འདི་ག་ན་དུ་པེ་ནེ་ཁྱེར་རོགས་འདི་པེ་ནེ་ཨི་ཟུག་ཅི་ཡ་ལྷབ་ཅོ་ཐོབ་ནོག་རྒྱ་ཐོབ་ནོག་ཟེར་ལྷབ་བཏང་ག་ན་དུ་དོ་ཀུན་མ་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་དེ་ལེ། འུ་ཚོགས་མཛད་མཁན་འུ་ཚོགས་མཛད་དགོས་ཤེས་ནོག་ཟེར་ཆོས་མ་ན་མ་ཅོ་ན་འགྲིག་སོང་དེ་ངེད་ཅག་ཕྱག་ལས་མཛད་མཁན་མོ་ལ་ཟིམ་ཚང་མ། ཆོས་མ་ན་ཧུང་པད་མ་ནེ་ཧུང་པད་མ་སྟོན་ན། ཨོ་མ་ནེ་པད་མེ་ཧུང་མ་ན་མ་སྟོན་ན། ཁོ་ང་ང་ཚོ་ཞིག་སྟོན་ཅག་ལ་ལེ་དེ་མི་ཅི་སོང་ཞིག་སོང་སོ་ལོ་གྲོངས་སོ་ལོ་དེ་ཕ་ར་རིང་མེ་སོང་སོ་ལོ་ཟེར་ན་ང་ས་ད་སྡིག་པ་རེ་ཤིང་རྒྱལ་ལ་ཁོ་མ་ན་ང་སྟོན་ཙ་ན་དེ་ཨ་ཟུག་ཨ་ཟུག་ང་ཅན་ཅོ་ཟེར་གང་ཅིག་མེད་ལོ། ཤིང་རྒྱལ་ལུ་ཤ་ལོ་པ་ཕ་ར་རིང་མེ་སོང་གྲོངས་སོ་གྲོངས་ཤ་ལོ་མི་ཚང་མ་གྲོངས་ཤ་ལོ་མེད་ལོ། ད་གྲོངས་པི་ཞག་དེ་ཀུན་ན་ཚེ་ཕྱི་མའི་ལམ་པ་ལ་ཁོ་མ་ན་ཁོ་རང་མ་སྟོན་ན་ཨ་ཀུན་ནི་མ་ནེ་རང་མེད་ལ་དོན་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་འུ་ཟུག་ཞིག་ཅོ་དགོས་ཤ་འདུག་ས་མག་པ་མོ་ལ་ཟིམ་ཁ་ཅིག་ཙམ་མ་ང་ཅན་ཅོ་རུ་ཡ་ལེ། ཡུལ་ཁྱེར་རི་ཕ་རམ་པ་ཁྱོང་འདི་ཀ་ན་དུ་ཅོ། དེ་ཡུལ་ཁྱོང་སེ་ཡང་ཨ་ཟུག་འདི་ཀ་ཁྱེར་ཕ་ལ་རིང་མོ་ཁྱེར་ནག་ཤ་དུ་ཁྱོང་སེ་རེ། ད་ཁ་ཅིག་ན་ཕ་རམ་པ་དུ་ཁྱོང་སེ་པ་ཁྱོང་སེ་ཐོ་རེ་ཅི་པ་འདི་ཕ་རམ་མ་ཚང་སོ་ཡང་ཕ་རམ་ནི་ཡང་ཡུལ་ཤི་དྲི་སེ་ཀ་ཕ་རམ་ལེན་གཉིས་ཅན་ཅོ་ཀ་གསུམ་ཅན་ཅོ་སེ་ད་དེ་ཅ་ཀ་པ་ཡང་མི་ཚང་མ་མགོ་འཁོར་ཡང་འགྲོ་ལོག་པ་ཡ། དེ་ཌི་པར་མེན་ཚང་མ་དེ་ན་ངས་ཞུ་བ་ཡིན་ཡ་ལེ། ང་ཡུལ་ཐག་རིང་ཤེས་ནན་སྒྲིབ་གླིང་ཟེར་ཏེ་ཡུལ་ཅན་དེ་ཡུལ་ཐག་རིང་སེ་མི་ཀུན་ལས་སླེབས་ཙ་ན་མ་ན་གོམ་ཁོར་ཡང་ཁོར་ཞག་མ་ཕ་ལ་འདི་ཁོར་དགོས་འདུག། དེ་ནི་ཁོ་ཡང་ཨ་ཟུག་ཞིག་གི་ཛར་ལོ་མེ་ལོ་ཟེར་ཞུ་བ་ཕུལ་ཏེ་ཐུགས་ས་ཐུགས་ནང་སལ་ན་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་དེ་ལེ། ཡང་ངེད་ཅག་ཞོ་དེ་བ་རེ་མེན་མ་ན་སྟོད་པ་མང་ས་སྟོད་ད་ན་སྟོད་ཡང་ཡང་མང་སེ་འདི་ཆགས་ནོག་ཡ་ལེ། ཁ་ཅིག་ཙམ་མ་ང་ཅན་ཅོ་རུ་ཡ་ལེ། ང་ཏང་མ་ན་ཡུག་ཆོག་སྐྱོར་ཅོ་སེ་ཡུག་ཅོ་སེ་ལབ་ཇ་བཏང་མི་ལབ་ཇ་བཏང་ཟུག་པ། ཁ་ཅིག་ལབ་ཇ་མ་བཏང་པ་ཙ་ན་ཡུག་ཅིག་ཆ་རུ་ད་ཁྱེད་རང་ཨ་སོང་ཡུག་སོང་ཟེར་པ། ཁོ་རེ་ཁོ་རེ་ཞག་མ་བདུན་བརྒྱད་དགུ་བཅུ་རིག་ཆ་ན་དཀགས་པོ་ཆ་རུག་པ་ཡ། ད་དོ་ཟུག་ཞིག་ཆ་རུག་སྙིང་གཏམ་ཅིག་ཞུས་བཏང་སེམས་པ་ཡ། ཡང་ཁ་ཅེ་ཐུགས་སྲོག་སྐྱོད་དེ་འགྲོ་ཡས་ལེ། ཡ་འདི་གི་ན་ཀ་ཅ་རོ་ཅི་ཡང་ཟུག་ཞིག་ཀ་ལག་ཡང་སོགས་ལ་ད་ཆར་པའང་། ད་ཆར་པའང་ཀ་ལག་ཡང་སོགས་ལ་ད་ལག་ཡོད། ད་ཆར་པའང་མ་ན་ད་ཤམ་ཀུན་ནི་ཅུ་ལི་མེན་ཏོག་ལགས་ཚུགས་ཡང་ཅག་པར་དགའ་སྟོན་པོ་ཐོ་ན་ཁ་བཏང་སེ་ན་ཆར་པ་བཏང་སེ་ན་མེན་ཏོག་པོ་ཚར་ཧྲུག་ཡ་མེན་ཏོག་ལྟད་མོ་མ་ན་མ་སོང་། ད་ང་ཅག་གུ་ནང་ད་ཟུག་ཞིག་སོང་ད་ནམ་ན་རྒྱབ་པའི་བྱ་བ་མི་མི་ཤེས་ཟེར་ཁོ། ནམ་མ་ན་ཁོ་ཀུན་སྙོམས་བྱས་ཡོང་ས་པ་མེན་ན། རབ་ཡོང་ན་ལོག་ལ་ཡོང་ཁ་ཡོང་ན་ཀུན་ལ་ཡོང་ཟེར་ཁ་ཅི་ཐོང་ཤེས་ཅམ་ན་དོ་ཚོགས་ལ། ད་ས་སིང་གེ་ལ་བན་བན་ཅན་ཡང་ཁ་བཏང་སྤ་ང་ཅེ་ལམ་ཅོ་མཁན་ཁྲེ་གེ་དར་ཀུན་མ་ན་ད་གཉིས་ཁ་དེ་ལུས་བཞག་ད་ལེ། ད་ཁོང་ཀུན་ན་འོ་བརྒྱལ་འདུག་པ་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ཁོ་དེ་ལས་ཅོ་མཁན་ཀུན་ན་པེ་ནེ་བཏང་དགོས་མ་དགོས་ས་ལ་དེ། དེ་ཁོ་ 10000 ནོག་ 15 ནོག་ 20 ནོག་དོ་ས་ལིན་སོ་པ་དོ། ད་དོ་ཟུག་ཅིག་འདུག་བསམ་སེ་ང་དོ་ལ་ལམ་པོ་ཅིག་ལྟ་ཆ་སེ་ཡིན་ཡ་ལེ། བྱས་ན་ང་ཅང་ང་ཟུག་ཤི་མེ་རོ་གོར་མེན་མོ་ལ་ཟིམ་ཅིག་ཅི་ཐོང་ཞིག་ལམ་ལ་ལྟ་ཁ་ཅི་མེ་ནོག་ང་ཁོང་འོར་ཕུད་པོ་ཙམ་ཞིག་ཁ་ཙམ་ཞིག་ན་ཞག་མ་ཙམ་གོ་རོགས་བསྟན་བསམ་སེ་དེ་བོ་རེ་བ་ནས་པོ་ང་ཁྲེ་གེ་དར་ཀུན་ང་ཅེ་འགྲིབ་ནི་ལམ་པོ་ན་ད་ལམ་པོ་ས་བོར་གོ་དོམ་མེ་ནོག་གོ་མེ་ནོག་ལམ་པོ་མེ་ན་སུ་ཀུ་ཅི་ཇོང་གོན་ཏེ་ཇོང་ཁང་པའི་རྩིག་ཅི་ཅོ་ནང་དེ་ནས་མ་ན། ཡ་ཇལ་ཇི་ཝ་ནི་ཆུའི་ནག་སྐད་ཅོ་འགྲོ་ཅི་ཅོ་ནང་དེ་མོ་ལ་ཟིམ་ཅིག་ཤོར་ནང་དེ་ལམ་པི་ཀ་ན་ལུ་ལྕགས་དོ་མིག་བཞི་ཁུ་རེ་ང་དོ་ད་དིང་སོང་པ་ཐོ་རེ་འདུག་པ་ནང་ལ་ང་བར་མི་ལ་བ་ཆེན་ཙམ་ཅེ་རེ་བ་ཡིན་ཡ་ལེ། དེ་འདེ་ཀ་ལ་འོར་ཕུ་ཅིག་ང་ཁྲེ་གེ་དར་ཀུན་ན་ཞུ་ཡིག་ཕུ་ལེ་དེ་ཡ་ལེ། ཨི་ཙམ་ཐར་ཆ་འདུག་མི་འདུག་ཟེར་ཁན་ཅིག་ལེ། དེ་རེ་ཁོང་རིང་འདུག་པ་ཡ་ད་ཁོང་རིང་གོ་ད་ཟི་དེ་མི་སག་ཉ་ར་ཅོ་སེ་བོ་རེ་མ་ན་དེ་ཡག་ཇན་ཝ་རི་ཡུག་ཤ་སླེབས་པ་སོང་ན། དེ་རེ་འོ་ད་ཁོང་འོ་བརྒྱལ་འདུག་བསམ་སེ་དེ་གེ་ཡོང་སེམས་པ་ཡ་ལེ། ད་དུ་གར་སླེབས་སོང་ཡ། ད་དུ་ང་ཏང་ཡིན་ནོ་ལེ། ག་ཡ་དུ་ག་ཡ་དུ་མེ་ལོ་ག་ཡ་དུ་ག་ཡ་ཛམ་པ་མེ་ལོ་ཆུ་ག་ཡ་ཛམ་ཧ། ག་ཡ་དུ་ཛམ་པ་སླེབས་སོང་། ཡ་དེ་ཆུ་མིག་པོ་ལ། ཡ་དེ་ཡི་ཆུ་མིག་པོ་ལ་མ་ན་ཡང་བཤད་རྒྱུ་མང་པོ་ཀྱག་ཡ་ལེ། ད་ང་ལ་ས་ཤོབ་མི་ཏང་ཤ་དང་མི་ཤད་ཉན་ཆ་ཞིག་ཡོད་མེད་ང་། དེ་ནས་ཡུལ་ཁ་སྤ་ཞིག་དེ་ཉེ་རག་ལ་སོང་སེ་ཉེ་རག་ལ་དེ་ནས་ང་དྲིན། དེ་ག་ན་ཉེ་ཞག་ཞིབ་གསལ་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེ་འདུག་ལ་ཀ་ནི་མ་ན་མང་པོ་ཀྱག་ལེ། འདི་ཆུ་མིག་པོ་ག་ན་ཁྱོངས། གའུ་ན་ཁྱོངས་སེ་ག་ག་སླེབས་སེ་ཡིན། འདི་ཆུ་མིག་པོ་ལ་དུ་བཤད་རྒྱུ་མ་ན་གྲོལ་རྒྱབ་རྒྱུ་མང་པོ་ཀྱག། དེ་ནས་དོ་ཐོ་རས་ང་ཉེ་རག་ལ་སོང་སེ་དེ་ནས་ཉེ་ཡང་དྲི་བ་མཛད་དེ་ དྲིས་སེ་ཉེ་ཞག་ཟིག་པོ་ལ་ཕུལ་རྒྱུ། མཚོ་མོ་ཟེར་ས་ནོག་ཡ་ལེ། མཚོ་མོ་དོ་མ་ལེབ་པར་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཅི་ཆུ་ཁྱད་པར་ཅན་མིན་བ་ཡ། འོ་ཇུ་ཇི་ཡ་ཇི་སུ་པ་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། མཚོ་དུ་བ་དེ་ཆུ་མེ་ཡིད་གཙང་པོ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་དུ་ཅི་ལིང་རོ་དེ་ཆུ་ནོག་ཡ་ལེ་གཙང་པོ། དེ་ཆུ་དེ་ནས་དྲིལ་ལིང་ཆུ་ཡང་ཡོང་ནོག །ལུང་ནག་ན་ཡོང་སོ་ནོག །པེན་ཙེ་ལ་ན་ཡོང་སོ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ཚང་མ་དེ་གི་འཛོམས་སེ་དག་ས་དེ་གི་འཛོམས་མ་ཁོང་ཚང་མ་དེ་གི་འཛོམས་སེ། དེ་འཛོམས་ས་རྣམ་རྒྱལ་སྤུངས་པ་ལོ་དེ་གི་འཛོམས་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཡི་གུ་ད་ཐོ་རེ་ཉེ་ཞག་གཟིགས་པོ་ལ་ཕུལ་ལེ། དེའི་སྐོར་ལ་དེ་ནས་ཞིབ་གསལ། ལམ་རྩོག་པོ་འདུག་བ་ལ། ཡིན་ནོག་ད་མ་རྩོག་པོ། ཅ་ར་ཡི་མ་ན་དེ་ཅ་ར་ཡོང་ཨ་ན་འཛོམས་ན་ཉིས་ཀ་འཛོམས་ན་མ་ན་རྒྱབ་ལོག་ཆེ་ས་མ་ནོག ། མེན་བོ་ཡང་འདུག་པ་ཡ་ལེ། འདུག་མ་ན། འཇིགས་པ་འདུག་གོ་ར། ཟ་ཁང་ནས་འོང་ག་ཟ་དཀགས་པོ་འདུག་ཡང་ཨ་ལ། འདུག་མ་ན་དཀགས་པོ་འདུག ། ད་དུ་ཡོག་པ་གྲུབ་ན་ཨ་ཅང་ཆེ་གོ། འོ་ད་འདུག་མ་འདུག ། ཡ། ཡིན་ན་མིན་ཡང་ག་འདུག་ད་མེད་པ་ཡ་ལ། ད་མ་ན་ཇ་མེན་འདུག་རང་མོ་དག་སི་དོ་ན་ཡ། ད་འདི་ང་ད་ང་ཡང་ཅ་ར་རེ་ཡོད་ནས། ད་དུ་དེ་ཡར་ཚེ་ཞག་པོ་འདུག་ར་མ་ན་དཀགས་པོ་ཆེ་གོ་ར། ད་དུ་ཆུ་ནས་འདུག་གི་འདུག་པ་ཡ། ཆུ་ནང་དུ་སྐྱེས་སོ་པ་ཐང་ཡང་འདུག་པ། དེ་ང་ཅག་ཉེ་རག་ལ་སླེབས་ལག་བཞིན་ཡོང་མ། དེ་ཁང་པ་ཨི་ཀེ། ཚང་སྒྲོལ་མེ་ཀ། དེ་ཚེ་ཚང་སྒྲོལ་མ་ཁོང་ལིང་ཤེད་ན་བཞུགས་སོ་ནོག །དེ་ནས་ཀྱ་ན་ཅ་ཁྱོང་སོ་ནོག་ཡ་ལེ་དེ་ནས། ཡ་ཡ། ཁ་མང་མོ་མ་བཏང་ས་ད་ལོ། ཨ་ཆ་དགུན་ཚེར་མ་བཏང་ན་ཁ་བཏང་ས་ལ་བཏང་། མར་མ་བཏང་། མར་ཉུ་ཚེ་མ་བཏང་། མར་མ་བཏང་མ་བཏང་མ་བཏང་། མ་བཏང་ནི་མ་བཏང་ནི་ཀྱི་ན་བཟོ་ཐོན། འདི་ཀུན་ཏུ་རིག་ཡ་འགྲིག་འགྲིག་སྤྲོ་དེ་རུ་གང་ཐོན་ན་འགྲིག་མང་མོ་ཐོན་མེད། མར་མ་ཟ་ལོ་པ་དྲག་དྲག་རེད་ཡ། འོ་ཅི་ཤེས་ད་རེད། དྲག་དྲག་མ་ཟ་ཟེར་སྐམ་པོ་ཟ་ན་མ་འགྲིག་ག་རེད། ཡ་ཡ་ཡ། ད་དེའི་དགུན་ན་ཁ་འཕང་ཟེར་ནག་ཅན་འདུག་ལ་ཚོགས་འདུག་མ། ཧ། ག་རུ་གར་འཕངས་པ་དེར་ཟེར། དུ་ས་ཅི་ག་དུས་ཁ་དུས་གར་འཕངས་པ་དུས་ཁ་ཐོག་འཕངས་ཟེར་ཟེར། ཨ་ཅ་ཅ་མ་ན་ནག་ཅན་འདུག་ཡིན། འོ། ཧ། འོ་ག་ཚོད་ཡོང་ཅན་ཅན། ཨ་བ་ག་ཆུ་པ་རྒྱན་ན། ཁོ་ག་ཡང་ཅི་ཐོང་ཞིག་འབྱོར་ལོ། ཆོས་ཤིག་ཆོས་ཅན་ལོ། ལོ་ཏན་མ་ལོ་ཅི་ལོ། ཡོན་ཏན་ནི་ཡོན་ཏན་ནི། ཡོན་ཏན་ནི་ཆོས་ཅན་ནི་ཅིག་ལོ་ཟེར་ཁན་ནི་ཚོར། ཡ་ཡ། ཡ་ད་ཅིག་ཁྱོད་ནི་དེ་ང་ཅག་ཟེ་ཡོང་ལ། གོ་བ་སབ་ཅ་ཐོང་ཡོང་། དུ་སི་ཐུ་མེ་ལ་ང་བན་ཅོ་ཟིན་ནི། ཐུ་མོ་ཐུ་མོ། དུ་སི་མི་ཐུང་ཅེ་བན་ཅོ་ཟིན། ཧ། ཟ་མེ་ད་ནི། ཅི་ཡོང་། མེ་ཅི་ཡོང་ལོ། མེ་མེ། མེ་མ་ཁྱོ་མ་ཁྱོ། མེ་དཀོན་མཆོག་མ་ཛང་ཅོ་མེ། མ་ན་པར་ནི་མེ་ནི་འཇུ་འཇུ། དཀོན་མཆོག་མ་འཇུ་འཇུ། ཡ་འཇུ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་དེ་ནི། ཅ་ཐུང་ད་ཆོ་ཏོ་མ།